ၵေႃႈ ႁဝ်းသႂ်ႇမၢႆယၢင်ႇမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢႆၶဝ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ပၢတ်ႉသ်ပွတ်ႉမၼ်းၶဝ်ႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ တဵၵ်းတုမ်ႇသွမ်ႇသွမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်တႃႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမၼ်း မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းၵိုတ်းလဵပ်ႈဝႆႉၵႃႈၼႆၼိုင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ၵေႃႈထူပ်းၵၼ်ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၽၢၵ်ႇဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် ၸွႆႈတိတ်းတၢမ်း တဵၵ်းသပ်ႉသၶရၢႆႉပၼ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။